มันมาถูกที่ถูกเวลาเลยเอ็ดวัวคู่นี้ สวัสดีครับ วันนี้นักเลงวัวชนเอาประวัติการชนนะครับ ของเสือเขาหน้าไฟมาบอกคร่าวๆ นะครับ คู่นี้ชนกันต่อเช้าครับ ที่สนามเสาธง ไม่พักบรรยายเลยสมาชิก ตัวหนึ่งกะแทงหยิว อีกตัวกะท่อนอกเอ็นคางมันนี่นุ่มหวานเลยครับ บ่าวยาวตัวนี้ แล้วก็สำหรับใครอยากแลวัวคู่นี้หรือว่าแลวัวคู่อื่น สมาชิกกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าช่องได้เลยครับ ได้แลทุกคู่แน่นอน มีวัวหูตรงๆ จากสนามให้ฟังฟรีทุกคู่ทุกสนามเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันได้เลยครับ ก็ตัวที่สมาชิกเห็นอยู่ทางหน้าจอทางขวาชื่อว่าโหนดภูตะวันหรือว่าเขายาวนะครับ ตัวนี้ไม่พักบรรยายเลย กระดูกดีมีของ คอยตั้งสู้ครับ หยิวติดคิดตังค์แน่นอน เขายาวตัวนี้ได้ชนมาประมาณเจ็ดแปดหนแล้ว วัวแพ้ๆ นะสมาชิกนะ เคยไปแพ้มาเสี่ยดำมาจากเหนือนะครับ แต่เขายาวตัวนี้วัวชนล้านมาตลอด ล่าสุดก็ได้พ่ายแพ้กับขุนทองมาจากนครตรังครับ เขายาวตัวนี้ครับชนประเภทเดินหน้าครับ ปลายยอดเดินหน้า ฝีมือเดินไม่เล่าๆ ครับวัวตัวนี้ วัวห้างปลายยอดตามมาตลอดครับสมาชิก หยิวซ้ายหยิวขวาแข็งแรง มาหน้าทีหนักๆ วัวชนป่าวัวป่าตัวขวานโต แข็งแรงมากๆ ครับ คอยตั้งสู้อย่างเดียวสมาชิก ตึงดีกว่าแน่นอน แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะ กลุ่มนี้เข้า ฟรีครับ เปิดปลายที่เปิดให้ไว้ครับ ใครอยากอีดำอีซอยก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าช่องได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันเล่านะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าลังสาดมาซานี่ยอดนำชัยหรือว่าบ่าวยาวนะครับ ตัวนี้กะมีดี ประสบการณ์มาเหนียวเขี้ยวยาวเหมือนกัน บ่าวยาวตัวนี้ได้ชนมาประมาณสี่หัวแล้วครับ ล่าสุดก็ได้ชนะพบรักมาจากนาเดิมครับสมาชิก บ่าวยาวตัวนี้ชนละเอียดไม่เล่าๆ ครับ ประเภทเดินอัดมัดท่อแข็งแรง เดินจุกซ้ายจุกขวา ฝีมือประเภทหลักมาหน้า หลักทุบแข็งแรง มากครับวัวตัวนี้ มีปลายยอดมีน้ำใจ เดินจุกและหลักเหวี่ยงทีจับๆ ครับ ต่อเช้าเสาธงถึงมือหมอแน่นอน นำรายการคู่ล้านก็น่าติดตามครับสมาชิก สมาชิกชอบไหนครับลองคอมเมนต์มาที ที่สำคัญตอนนี้ผมเปิดสดให้ใส่ล่วงหน้าแล้ว ก็ฝากไว้กันครับวัวคู่นี้ นักเลงวัวชน สวัสดีครับ